Albo komch, hempo donyal, donyal so Donyi kong, mod nalin lai hajipa, An Donyi ge agam am nam titirok ponchai dub. Subansiri Media nge sol also ag virtual talk ag nalin pa, divine virtual talk bene. Sol also ngul lagab doli palam gani do ko majo sokam, at gani se ko ga mod nalin lai hapa, Dan Tawayal, chutum anbe, chutum budum dogbo, no Dan Tawayal, mininga chendo, ag legendary state singer da bene. Kinam Fashion House ga proprietor, mininga ham chendo, ho laga mu ga nij ajam kala, Government of India, ngul ga state government da nale jago award jipa, asa state mininga ajja award jipa. Mug experience ajja don kuba, ham mul hinya la kurang sije mul ge mode kam anyo pa. Mug micha go award list la ajja aso pa, hab ja ngo micha go list am list out ma pa. Ham ngo teacher bentam kes medo. Muninga hab chema do hud go mul ge achievement do don kuba. Ho micha go achievement tam ngo bentam tan. Mug award sabse first All India Renu Sahekar Chaudhary Award Tripura 2001 ho, Young Talent Artist North East Zone Cultural Center 2006, Government of India, Arunachal State Artist Award 2006, Legendary Artist of Arunachal Pradesh 2012, Women Entrepreneur of Northeast 2016, Vasundhara by Saremant Sanskar Mission Guwahati 2017, Rashtriya Gaurav Award from India International Foundation Friendship Society, ho laga state hakam gold medal 2018 ho jipa. Muge awaja muninga tado hidgo surila bedo. Ham dan ngul laga famous singer ka mui laga gai bapa, Udit Narayan, then Usha Uthup, nem Zubeen Garg, nem Moge Doji, nem Bengia Hemanta, nem Hage Tat, nem Taluk muje hab ajja singer ha don goba mui laga gai babonge. Mui former councillor Itanagar Municipal Council 2013-2017 hokam don ba. Muga achievement te aru nali ja list to don ko ba. Munin ngo sol Subansiri Media hoga alja hat kal hum gidin. Naga An Donyi ga agam ham no ga nilo mul tado ajangul wet mado. Ho sol muga topic tai dumrnam. Madam Tabayal nen hum gidin, no dumrnam at den si agam on si ko ngam bentam titka. Namaste. Paya lincho nongam anja bijra. Ausorok arwo alkamcho. Ngo Nyishi Indigenous Faith and Culture ho laga media partner Subansiri Media ngam pango paya lincho mednung. Ngam so divine talk gab so bo aji gam gab, ngam moji gam gab paya lincho. Oga chochi ba, An Donyi nan itung so, Nyetam agam kitab soga hinam ak prarthana gana acil go bichot tarin ho ko yang divine agam sango hud go bisin atak ko ngam paritane kinyo tarin mo bidu bitat. Anadoni, Ajing lu umrap aso niat omele ato doni kani ko kata nungki bo no ya Paya ongo nongam kaju dumren agum sem ngam binba. Ngo maga ma sim gostar sub ga jitu ngam sub ga generation muluga kung, muluga ye ga mamna sub ga, supingam sub ga rijumajam. Sem big English ga jitu nam sub mamicha read out bakam panggokat nai malangam tela ma dumrenam si bai lokam, English word being awakening through invocation to god and goddesses. Ngula rima da Ato Ane Donyi nen kumlaila uch apide o nungki rirap angrap mada mam nongomge ongul kudurung ta age kudunam English business o rirap angrap mada ngul atge Ane Donyi nen ai invocate malai spiritually ngul blessing malai ngul rirap angrap do. Am ngulu ninga sije nabjing ji kumana ai ngul goj magam gam ching ma do. Ogam ngo so Subansiri media samla Nyishi indigenous faith and culture am payali. So agam sem ngul kul galo ngul boj alis de ngul ching ma do, ngul agam TV oling, ngul agam ago so poto poto ji mana ai. Ogam ninga rijumajam ching ji ma. Ogam ngo sim chaga wit na pa. Ane Donyi bai lokam. Ane Donyi is a central figure. But Ane Donyi has got five form of actions that is called Ujung, goddess of energy and light, Uj, goddess of air, Hai, goddess of water, Chet, goddess of Mother Earth, Dot, the god of sky. So, this five element is the action form of Ane Donyi. In Nyishi belief system, the priest is the most enlightened and chosen one by god and goddess of knowledge and wisdom. These gods were the firstborn from Ane Donyi to heal and give life to the creation of Ane Donyi in physical form. Hul, god of healing, Surilainiki and Urilainiki is the god of knowledge and wisdom. This trio is known to be the first Nyub, priest, shaman, who from their spiritual power heal the Mother Earth, Chet An, from liquid form, and they give life to the all living beings in physical form of Ane Donyi's creation. We human being is also born out of Mother Earth in a semi-liquid form, the Abotani, the father of all Tani children. And Nyishi believes that every human body has a soul in it. Because of the soul, we breathe, sanam. Without the soul, body is earth. That's why when we die, body are put back in Mother Earth's womb. To heal the soul and body, one has to invoke the deity, the god and goddesses of spiritual healer, Hul, Surilainiki, and Urilainiki, to awaken the soul to supreme level and beg and pray Ane Donyi to bestow spiritual and healing power for good conduct and to be a pure soul as the children of Ane Donyi in a human. Tani's children has already got the power, but we need to evoke and awaken them through prayers. Hai English ya baba, ongo sim nasa nga ngolo agum ba, hugup rilai, invoke matan, hugup rilai, khumtarin. Hindi nga bibain okam prarthana hado, prayer hado. Osim ngul hugub mal khumtarin. Ogam ngula botarin. Sim ngula hel godna. So, dumri yam ngula humlai godna. No yulo bo hato, suri nyem lai hato, suri nyem lai hato, no mulu ato yabe, julo bulo, lengt but hel, Ane Donyi nam ngo humden, no yulo be hato, Donyi ne hato, no mulu ham ator yabe, julo bulo, lengt bot be, Ane Donyi nam ngo humden, no yulo be hato, Ane Donyi hato. Chanya donya, chagar dogar, ham gerling boa. Hog lukhem, yirlin boa. Hog luhem, torndan boa. Hog lukhem, riang nagon boa. No muluham, ator yabe, julo bulo, lengt bot be, Ane Donyi nam ngo humden, Ane Donyi no hato. Si bibano kam ngulga humnama, Ane Donyi nan ngula pa alaila, humlaila, hugubrila, spiritual ham ngul hulam ham do. Ngula awaken madan, ngul at body ngun invocation awakening madan. Osim ngula tu kirik kamcham ge, anam ge, rimam ge, hublong ja ge humnam sam, ge prarthana sam, so prayer sam, no malai ri bu kare. Osim no mese be kata gola man lo pun. English okam no translation malai, Hindi okam no translation malai. Ane Donyi amingan nalai la. Kumba ni lokam ngulga lu hida diga itu ke ita ata ke arkom cham mulai la lung kididok aram nama. Ane Donyi ga lo ga bising paitana, atura paitana, hel ngul nasu, anabe, ngaga aga, Taba Nyeri, late Taba Nyeri, mi je lo bulo, lang tebu tu, ai, mi ka nyu besapa, mi ga agama, mi ga Nyetam, ngo anyo, pul lo kam, lai la hab jan. Oga ngoma, nguluk se muji doyu bain. Anyam ngul se lo ham se bol bol do. Melengata ga younger generation chingne bonga ja ching ne. Hab melengo dan la sur arsa nguluk rira bara bol bol de se. Oga ngaga nijir kajo ngam introduction ma juang kam pa ya lincho mu gana. Alu bhara sim mo kam dar sulai, nyam anchoring malai, alu beri bang ada kena gana. Pa ya lincho. Tapa do ngul ge nyu bo Taba Nyel, me sejak ngul lega maju sodok ma, me ge agam he, me ge betu betu ngam, na ge ngul agam oga jin tapa do hoga ngul aja, Ane Donyi nan paya ling chopa gudin, no het ko ngam jipa mene. Sol also meninga sol ge dum namam tapa, ngul meninga ri tening aja kam nyirup albo, ni aja nyirup arup madab, ngul at ge muji namam ngul humdo, ngul humdo, ngul ge albo nyirup arup madab, ngul Ane Donyi nen humdo. Asa ri tening kam bul ge at hum namam bul hum rige do. Sol ge so dum nam ge importance am betam pa ngul ge young generation e obviously sol ge tamsar nam tabalo aja bul so ge importance am chentai. Ongo muji den sol ye kam tapang sol ge agam ham at ge hangu apale, at ge albo nyirup arup madab. So, Ane Donyi ge agam sim berup le tan. Ngo nam ngo likda humre gadin, dan tawayan nin. Sol ge